Hah, de be ku ra lao kain honda ra oto ke kam na'e. Kone sabua tiwara ma rai di ncai ke, au ku di razia ba nahu. Moda da wara kai pemasukan nahu rawi ake ni, kombi mpoi maru manusia ba puasa ni. Ai jan maru kandende ni, fiki ku nahu ma razia ake. Sura sabua dua mbua pe hina ba razia re. Hah, aka ku re. Aru jiki e. Wara di weli kai bungka. Stop, stop. Babau si pa? Ain pana sodi. Wara sura oto ma nggomi re? Tisi wara, ncola. Bune? Kalosa si surat mu re, surat oto. Oh, wara kalo ede ni. Terima kasih. Razia au kai ke? Razia masalah tabrak lari aka Talabiu re ndoke. Masa kone tangkap oto ma ncora wa'a rai dou ka di ma ngeri polisi, au poda pa rawin polisi doho e. Mai laporan, ya au ma ndadi, ede pa rawi polisi ira e. Ma anum tabrak lari ke ti ntau na piti wa'u, lain bune kasus buntu wara pitin de. Terus narkoba na'e pitin de, au wali ma na'e piti re. Pokoknya urusan ma ndede da ntau piti re, ti kaco'i ba polisi eda nahu. Pai di ma raho razia re, ira e, sanai-nai ku sambia ai ku ne'e na razia, de bune nahu ke razia kosong ke, nggomi rau tiwara piti mu re ni. Ain boe oto re ni, iha. Ma ne'e si lampa otom ke, ngupa batup oto ma tabrak lari re. Au di kam ngupa nahu polisi, wara nggomi doho polisi ra gaji ba nami masyarakat re di ngupa na. Terus? De ngupa pu ni, au poda pa rawi mu. Caru elim re. Caru ni. Kasus urus nami adem sanai ke ando sabua, mpuru mbuan ku kasus re urus nami. De bune oto nggomi ke kasus rau ke. Wati wara bonto fentin de. Nam paresa wali. Masa polisi wati bade na oto rindi, oto STNK, oto BPKB mpoa, sedangkan oto ma mai di mai re, pariksa sara'a polisi, mai di mai ndede mbora aka ku e. Ngupa pu plat oto ede re, labo mai pu piti 20 ni, ampo ma lampa. Au? Oto nahu ke ando wara masalah na, au di raho mu piti, cina e. Nggara ma ne'e si bungka re mai batu pu nahu. Ipi lalo tada ncewi na susa ma nggomi re. Lao batu si nahu bungka bersama labo nggomi re, de cou ku di ma paresa oto ta ake ke? Ma ne'e wi'i paki ku pos ke. Hah? De si ndai doho ma polisi ke, ade taho mpa ade iha mu. Tio pu raho cici mu piti 20 re. Lao ra e, lao ra. Sebe ita re. Ain oke sebe. Pa polisi, babau ita doho re ngeri kai tangani mu kasus? Kalau kasus na moda si ain kanggonggi pa polisi, kamoda lalo. Ita doho ke tisi ntau piti ti cau mu uru katantu si. Ibu, doho ta ara ndaim re. Ira pa polisi, au si ne'e ma atur ba ndaim doho mada. Pahu ndaim re wa'ur hina ba tilang online. Jadi? Jadi mulai saat ake ibu e, karena pahum wa'ur hina ba tilang online re, cepe pra pahum re, tir loa kani pahu ede, kani pahu palsu aja. Karena pahum ra tilang re, wara sataroan bune wura ma 18. Jadi tampu'u saat ake re, cepe to'i pahum re, nahu ti cok eda. 50.000 sekali tilang pahum re ni. Bune si, bune oi. Ma ngawa cola ro, 50.000. Bune si, ha? Ede pa wa'u. Nari di kadahu. Rekeku aina nai, iha mpa iu, pahum pa ntoi dara e.